G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Kawˆ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le coˇ caˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh. Nawˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon peuˬ laˇ ve, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ ve a shaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ taˍ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ na ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chaꞈ chiˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ dawꞈ laˇ, htawˇ laˇ, tawˇ yaw laˇ-oˆ. Nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui na g'a, ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh sheh yuˬ gaˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve pa taw, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a ve pa taw, nawˬ piˇ laˇ nawˬ naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ chaweh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. leh g'a na nyi hkawˇ cawˬ ve yoˬ le. Dawˇ haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve kaꞈ ngaˬ hui ve ceuˬ cawˬ awˬ bon lawˬ sheˍ ve laˇ, lawˬ tuˬ ve laˇ, hk'aˬ hk'e le kawˆ a jehˆ loˬ k'oˆ ma hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ g'a tuˬ le, uˉ peunˍ g'a tuˬ le tehꞈ, na nyi hkawˇ tawˆ la ve le. Hkiˉ ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ le, taˇ hkiˉ k'oˆ maˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o, hkiˉ tuˬ ve nyi ma G'uiˬsha kuiˬ laˇ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ gaˬ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve pa taw biˇ la ve, maˇ heˆ kaꞈ yonˍ ve pa taw ponˬ ve, maˇ heˆ kaꞈ yonˍ ve pa taw g'a ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ taw awˬ hk'aw lo teˇ geh dawˇ nyi leh hiˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Yawˇshuˆ liꞈ leh Heh puiˉ hk'aw liꞈ k'oˆ laˇ k'o, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ chehˇ a ve le. Teˇ maˬ caˇ paˍ k'o teˇ maˬ caˇ paˍ maˇ heˆ ve hk'e le naˉ, ตรงข้าม teˇ g'aˇ teˇ pawˆ chehˇ a ve Yawˇshuˆ liꞈ leh Heh puiˉ hk'aw liꞈ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ yonˍ ve pa taw, a shaꞈ 20 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hk'oˆ taˆ e ve chaw hk'a peuˬ heh puiˉ hk'aw g'a suh peuˬ a ve k'o, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ ceh maˇ heˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ Yawˇshuˆ liꞈ htaꞈ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, a shaꞈ 20 hk'awꞈ taˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a shaꞈ 20 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hawˉ yaꞈ la ve yaˇ nehˬ yaˇ nu k'awꞈ uiˍ la leh chaw mawˇ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ yaˇ k'awꞈ gaˬ la la ve teˇ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve k'o, peu daꞈ ve le. Teˇ maˬ awˬ hk'e leh maˇ g'a loꞈ e, teˇ maˬ g'a loꞈ e ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh Heh puiˉ hk'aw liꞈ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ maˇ g'a loꞈ e ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ponˬ laˬ ve 40 hk'awꞈ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ awˬ ceˬ te chehˇ ve awˬ hk'aw shiˍ tawˆ la piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. G'uiˬsha a tuˬ 10 ceuˬ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shiˍ tawˆ la ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ shiˍ tawˆ la ve, a tuˬ 10 ceuˬ te ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ yaꞈ k'aw k'aˉ lo k'awꞈ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ kaꞈ nyi hku lehˉ te leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ k'aw cawˬ guˇ chuˇ ehˍ ve yaꞈ k'aw juˇ laˬ leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi hk'e te juˇ hpaˍ laˬ g'a ve chaw k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ce leh a shaꞈ 20 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hk'oˆ taˆ e ve chi ประสบการณ์ yawˇ hpfuhˇ laˬ mawˬ laˬ jaw ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ ceˬ chi teˇ hpaˍ yawˇ hk'a mehˆ shiˍ hk'aw hk'a biˇ e mawˬ ve, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh g'a haꞈ yuˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve htaꞈ bawˆ yuˬ loˬ k'oˆ leh loꞈ e tuˬ ve htaꞈ k'awꞈ k'oˆ daꞈ laˇ ve teˇ htaˇ, maˇ tehˬ-o, kawˆ-a, suh-e la k'oˆ ve cawˬ. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ anˇ tuˬ chi taw taw te maˍ piˇ hpeuꞈ maw piˇ-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui yonˍ maˇ g'a. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ tehꞈ yawˇ hui yonˍ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui yonˍ maˇ g'a. G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui na maˇ g'a, maˇ haꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Awˬ leh meuˇ a shaꞈ 20 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hk'oˆ taˆ e ve Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ ponˬ ve law k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ maˇ g'a loꞈ e. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Yawˇshuˆ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a shaꞈ 20 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hawˉ ve chaw teˇ moˍ k'awꞈ uiˍ la ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo bawˆ loꞈ e tuˬ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo bawˆ loꞈ e tuˬ ve, Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a bawˆ tuˬ ve yawˇ hui chehˇ ve, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma hkanˍ tawˆ e leh chaw pawˆ k'ai laˇ law k'o, Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a bawˆ tuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍriˆhkoˇ venˇ k'oˆ ve chi venˇ uiˍ jaˇ ve, Yeˍriˆhkoˇ venˇ k'oˆ ve chi laˇ venˇ k'awˍ ve uiˍ jaˇ ve, venˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o chaw yaˇ chaw oˇ kaˬ lo chehˇ ve kaꞈ awˬ g'aˇ hehnˇ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ a ve, yaꞈ nyi chi awˬ hk'aw leh yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ teˇ toˆ k'awꞈ uiˍ la leh, mvuhˇmiˬ chi g'a bawˆ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ, maˇ g'a bawˆ e sheˍ, maˇ ca bawˆ e sheˍ g'uˇ suhˉ, Yoˇsuˆ chaw jaˆ nyiˇ g'aˇ oˇ kaˬ lo hpehˇ peuˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo hpehˇ peuˬ piˇ leh, chaw jaˆ nyiˇ g'aˇ chi kaꞈ chaw jaˆ nyi k'ai leh, Yeˍriˆhkoˇ venˇ hawꞈ gaˬ ve teˇ htaˇ, meh maˍ laˉ Laˍhaˆ k'oˆ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ geh yawˇ huiˉ maˇ loꞈ e ve. Oˇ kaˬ lo yawˇ huiˉ maˇ loꞈ e leh, Yeˍriˆhkoˇ venˇ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw jaˆ laˬ ve tehꞈ yawˇ shiˍ ve, shiˍ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, maꞈ yaˇ hpehˇ ve laˇ leh, ca yuˬ la ve le. Chaw jaˆ oˇ ve nyiˇ g'aˇ yuˬ leh dawˆ pehˍ a te ve awˬ lawn k'o, chi ve chaw jaˆ leh, ca suhˍ neh la ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ve ca jaˆ nyi la ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve te ca nyi la ve chi dawˆ pehˍ a k'oˆ leh, ca yuˬ la ve. Chaw chi ve nyiˇ g'aˇ kaꞈ maˇ tawˆ e sheˍ le. Meh maˍ laˉ Laˍhaˆ ve yehˬ hk'aw lo chehˇ a sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, chaw jaˆ chi ve nyiˇ g'aˇ loꞈ e ve awˬ hk'e leh, meh maˍ laˉ yehˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, maꞈ yaˇ laˬ leh chaw jaˆ laˬ ve hpehˇ peuˬ a tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, meh maˍ laˉ Laˍhaˆ chi ve tawˇ yaw piˇ ve, Laˍhaˆ chi ve tawˇ yaw hk'awꞈ piˇ ve chi dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve le. Yawˇ awˬ to hawˉ caˇ ma law, yawˇ geh hawˉ hk'aˆ paˍ laˬ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ daˇ yoˬ. Yawˇ maˇ na nyi, hpu g'a k'o yawˇ awˬ hk'e ceh ve. Chi htaꞈ pa taw yawˇ geh laˬ k'o, yawˇ hk'aˬ hk'e ve maˇ na nyi, tawˆ e-oˬ, chaw chi ve teˇ g'uiˬ le, nawˬ hui k'ai k'o g'aꞈ yuˬ mi tuˬ sheˍ le, haˉ g'aꞈ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw oˇ ve nyiˇ g'aˇ yawˇ shiˍ faˇ sheˍ ve le, maˇ hpehˇ tawˆ e piˇ sheˍ. Chi ve htaꞈ pa taw leh, chaw jaˆ chi ve nyiˇ g'aˇ ponˬ ve, chaw jaˆ chi ve nyiˇ g'aˇ ponˬ ve htaꞈ pa taw leh, Laˍhaˆ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Nawˬ hui cawˬ bawˆ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve a shaꞈ a ciˉ ponˬ laˇ mehˍ le, ngaˬ ve a shaꞈ, ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ a ciˉ ponˬ laˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, meh maˍ laˉ Laˍhaˆ chi chaw jaˆ chi ve nyiˇ g'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw jaˆ chi ve nyiˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw jaˆ chi ve nyiˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ huiˉ maˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Eˬ, ngaˬ hui bawˆ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve yehˬ miˉ hk'aw g'oꞈ hkeh caˆ nyiˉ ehˍ ve hk'a dehꞈ hpehˇ a laˇ mehˍ. G'oꞈ hkeh caˆ nyiˉ ehˍ hpehˇ a laˇ ve teˇ yehˬ a law k'o hk'e leh, ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ te, ngaˬ hui ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Leh chi k'oˆ a ve hk'e leh, ngaˬ hui caˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ liꞈ hpu chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aw k'ai nyi ve law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yeˍriˆhkoˇ venˇ chi awˬ tehˬ awˬ na bawˆ loꞈ la leh bawˆ g'aˇ leh, Laˍhaˆ k'oˆ ve meh maˍ laˉ ve teˇ yehˬ k'a htaꞈ maˇ tiˇ pehˍ piˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui dawˇ ve chi awˬ hk'e leh, Laˍhaˆ chi awˬ hk'e leh, meh maˍ laˉ chaw jaˆ chi ve nyiˇ g'aˇ haꞈ shaˉ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve a shaꞈ g'a ponˬ ve dawˇ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Laˍhaˆ chi ve meh, Laˍhaˆ meh maˍ laˉ chi ve yawˇ a shaꞈ g'a ponˬ ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, Laˍhaˆ chi yawˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, chaw chi ve nyiˇ g'aˇ haꞈ shaˉ leh yawˇ ponˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha yonˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te yonˍ ve k'oˆ ve le. Chaw kaˬ lo chaw jaˆ chi ve nyiˇ g'aˇ yawˇ kuˬ leh k'oˆ piˇ ve, yawˇ taˆ e leh cawˇ yehˬ hk'oˆ shiˍ faˉ ve maˇ zeꞈ htaˇ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ shiˍ ve k'o, mvuhˇmiˬ chi nawˬ hui htaꞈ piˇ a ve, nawˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve mvuhˇmiˬ chi G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ-oˬ ve, nawˬ hui htaꞈ piˇ-oˬ ve tehꞈ ngaˬ shiˍ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ huiˉ maˇ ngaˬ yuˬ faˉ ve k'o, yawˇ maˇ yonˍ leh, yawˇ maˇ shiˍ leh, yawˇ maˇ na ve law hk'e k'o, chaw jaˆ chi ve nyiˇ g'aˇ yawˇ maˇ haꞈ shaˉ, yawˇ maˇ haꞈ shaˉ ve law hk'e k'o, Laˍhaˆ k'oˆ ve chi suh ve. Chi htaꞈ pa taw leh Laˍhaˆ k'oˆ ve chi yawˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha piˇ-oˬ ve, mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha piˇ-oˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ chi ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw mawˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o G'uiˬsha piˇ-oˬ ve tehꞈ, yaꞈ nyi meh maˍ laˉ Laˍhaˆ chi yawˇ yonˍ ve k'o, yawˇ yonˍ ve chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ te tawˆ la ve, yawˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw yawˇ te tawˆ la ve chi hk'aˬ hk'e te tawˆ la ve le. Chaw jaˆ chi ve nyiˇ g'aˇ yuˬ faˉ ve, chi htaꞈ dawˇ g'a nyi k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve a shuˍ daꞈ ve k'o, chi ve chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ a shuˍ daꞈ ve le. Yaꞈ nyi chaw kaˬ lo a naˍ pfuhˇ a ve nyiˇ g'aˇ mui la ve k'oˆ a laˇ law hk'e k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Pon htawˇ hk'aˬ hk'e te g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ dawˆ pehˍ k'oˆ tuˬ yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma te chaw hk'e ca loꞈ la le. Kawˆ tuˬ ve k'oˆ ve chi, ca pfuhˇ keu la ve k'oˆ ve chi, tiˇ pehˍ a maˇ heˆ k'o g'a yuˬ hpeh yuˬ leh hk'aˬ hk'e te cawˇ kaꞈ te a k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ tuˬ ve k'oˆ ve, taˇ laˬ k'oˆ ve a naˍ cawˬ ve chaw shaˍ law k'o, taˇ laˬ k'oˆ ve kawˆ jaˇ k'oˆ ve, le, ca te la, taˇ bon caˇ taˇ ca loꞈ la k'o hk'e chehˇ taˍ, chi hk'e k'oˆ ve k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve hk'aw le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Laˍhaˆ meh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ yawˇ chehˇ kuiˬ ve mvuhˇmiˬ Yeˍriˆhkoˇ venˇ a ca jaˆ nyi la leh, Yeˍriˆhkoˇ venˇ a te luˬ te sheˆ tuˬ ve chaw jaˆ nyiˇ g'aˇ yawˇ a hk'aw chehˇ ve k'oˆ ve, tiˇ pehˍ cawˇ ve, dawˆ pehˍ cawˇ ve, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve chaw chi ve nyiˇ g'aˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ Laˍhaˆ chi hk'aˬ hk'e te le. G'uiˬsha piˇ-oˬ ve tehꞈ shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha aꞈ piˇ-oˬ ve tehꞈ shiˍ ve pa taw, chaw chi ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ te tawˆ la laˇ ve law k'o, maˇ hpehꞈ taˇ te, kawˆ jaˇ te, maˇ haˆ mehˍ k'oˆ ve, Laˬhaˆ chi ve hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Laˬhaˆ chi ve ngaˬ hui nyi lo ve hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Po htawˇ ngaˬ Yeˬliˇhk'oˆ ve yoˬ chehˇ pa taw leh maˇ hpehꞈ mehˍ. G'uiˬsha nawˬ hui maˇ piˇ-oˬ ve tehꞈ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ hkui maꞈ yaˇ laˬ leh ca hpeh yuˬ la, maꞈ yaˇ laˬ leh ca yuˬ la leh, ngaˬ nawˬ hui maˇ shiˍ taˍ ve k'oˆ lo, ngaˬ dawˆ pehˍ leh ngaˬ suh la ve k'oˆ a k'oˆ leh, chaw jaˇ chi ve nyiˇ g'aˇ yuˬ leh, maꞈ yaˇ piˇ cawˇ ve k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ to chaw chehˇ ve law hk'e k'oˆ leh hk'e te tehˬ tehˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve maˇ maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaˇ a vaˬ le. Aˉ vaˬ mvuhˇ miˬ awˬ, bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ bon yaˇ, aˉ vaˬ hpeh hpoˆ ve k'o, htawnˍ hk'aw g'awˇ haw ve k'o, chi pa taw leh, htawnˍ hk'aw haw a ve, nawˬ htawnˍ hk'aw tawˆ e gaˇ law k'o hk'e leh, yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai law k'o, bon maˇ lawˬ-oˬ, liꞈ hpu maˇ g'aw-oˬ, bon hkawˇ maˇ na-oˬ, bon lawˬ ve awˬ moˍ te ve maˇ te-oˬ k'oˆ leh, awˬ hawˉ awˬ shai maˇ hto law k'o maˇ hpehꞈ k'o, awˬ hawˉ shai hto law k'o teꞈ chiˉ mehˆ hpehꞈ hk'awꞈ laˇ k'o, shu g'uˇ suhˍ hto ve shaˍ laꞈ lonˉ nyiˇ g'aˇ k'o, shu g'uˇ suhˍ shai hto leh tawˆ e ve shaˍ laꞈ lonˉ nyiˇ g'aˇ, bon maˇ lawˬ-oˬ, bon maˇ te-oˬ, liꞈ hpu maˇ g'aw-oˬ, Yeˍsuˆ ve hkawˇ maˇ na-oˬ k'oˆ leh, shai hto ve shaˍ laꞈ lonˉ nyiˇ g'aˇ k'o, aˉ vaˬ yaˇ law k'o hk'e leh Hkriꞈ yaˇ te ve chaw, suh kaꞈ yaꞈ piˇ, dawˆ pehˍ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, yawˇ hui lehˬ shai maˇ hto k'oˆ leh hkanˍ chehˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ laˇ hoꞈ yaˇ chaw shaˍ laꞈ lonˉ nyiˇ g'aˇ oˇ ve hto laˇ ve pa taw hk'awꞈ e k'ai leh, awˬ hawˉ jaw jaˇ jaw jaˇ cawˬ hto keu leh k'oꞈ e peuˬ ve, awˬ leh meuˇ aˉ vaˬ maꞈ yaˇ kaꞈ maˇ dawˆ pehˍ le. Aˉ vaˬ yaˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ te ve kaꞈ k'awꞈ hpehˇ hk'awꞈ piˇ ve shai maˇ hto kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ g'a mawˬ leh, ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ g'a kaˇ ve awˬ lawn oˇ ve chaw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ sheh ca hto ve paˍ le, co hpawˇ ha hpawˇ sheh k'ai paˍ, sheh hto ve g'a mawˬ. Kawˆ ve, maˇ hpehꞈ mehˍ, chi hk'e te maˇ hpehꞈ mehˍ, chi hk'e te k'o sai la mehˍ, chi hk'e te k'o tuꞈ hkanˍ jaˇ ve mehˍ, chi pa taw maˇ te gaˇ hk'awꞈ miˇ yaˇ geh g'a chehˇ ve a k'a a yinˉ uiˍ jaˇ ve k'oˆ leh, awˬ meh k'awꞈ k'ai leh oˇ ca shiˍ keu a ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ, chi hk'e mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ a heˍ hpehꞈ ve heˍ a leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ lawˬ kaꞈ hpehꞈ a k'oˆ ve, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ a heˍ ve yaꞈ hk'aˇ chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve lo ve. Yaꞈ nyi Laˬhaˆ meh ve yaˇ miˇ ma meh maˍ laˇ chi ve teˇ g'aˇ kaꞈ, shaˍ laꞈ lonˉ oˇ ve teˇ g'uiˬ hk'e le, bon yaˇ oˇ ve teˇ g'uiˬ hk'e le, maˇ hpehꞈ mehˍ, te maˇ hpehꞈ mehˍ, kawˆ jaˇ mehˍ k'oˆ ve law hk'e k'oˆ leh, Laˬhaˆ k'oˆ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ kaꞈ suh ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw dawˆ pehˍ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Laˬhaˆ k'oˆ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e mawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui caˇ leh liꞈ hpu yehˬ chehˇ meuˇ hk'awˇ meuˇ paˍ g'aw la ve, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ g'aw k'ai law hk'e k'oˆ le. G'uiˬsha, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nawˬ hui ve G'uiˬsha chaw awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ tehꞈ ve law, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ teˇ ceuˬ le uˉ peunˍ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law, nawˬ hui a shiˍ tawˆ la leh te ve a tuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh teˇ hkui Yeˬliˇhk'oˆ ve yoˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kawˆ leh chehˇ maˇ hpehꞈ hpehꞈ k'ai peuˬ mehˍ tehꞈ, Laˬhaˆ chi chaw jaˇ chi ve nyiˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve G'uiˬsha ve chaw ceuˬ G'uiˬsha aꞈ piˇ-oˬ ve law mvuhˇmiˬ ceh na g'a leh yonˍ g'a ve Laˬhaˆ yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ ponˬ piˇ ve, ponˬ ve a g'a ve, ponˬ ve a g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ chehˇ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui yonˍ maˇ g'a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui aꞈ k'oˆ laˇ-oˬ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ngaˬ hui aꞈ laˇ-oˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui aꞈ ka tiꞈ te laˇ-oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi yonˍ maˇ g'a k'o, maˇ hpehꞈ taˍ heˆ, te laˇ maˇ g'a heˆ. Ngaˬ hui kaꞈ maˇ k'awꞈ te k'o maˇ hpehꞈ taˍ k'oˆ ma k'oˆ leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ maˇ g'a loꞈ-e ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ heh puiˉ hk'aw ceh g'a caw toˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ hpehꞈ la ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ hpehꞈ la ve. Caˇ leh Yawˇshuˆ liꞈ chi ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ nyi k'ai ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ aꞈ bawˆ loꞈ-e tuˬ ve, Yawˇshuˆ aꞈ G'uiˬsha, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai tcuh ve awˬ hk'aw, Yawˇshuˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Moˉseˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aꞈ shiˍ tawˆ la tuˬ ve awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha chi suhˆ buiˇ aˬ miˍ toꞈ leh Moˉseˍ aꞈ shaˉ hkiˆ maˍ piˇ leh tawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Yawˇshuˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aꞈ k'awꞈ shiˍ loꞈ-e leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ bawˆ loꞈ-e tuˬ ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e le ve shaˉ hkiˆ awˬ heˆ maˍ piˇ ve le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ aˉ htaw ka huˉ a ve Yawˇshuˆ mawˬ ve, nawˬ a shu le. Ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ htaw maˇ g'awˬ tawˆ tcuh ve, nawˬ aˉ htaw g'awˬ tawˆ leh cawˬ huˉ ve a shu le. Caˇ paˍ laˇ nawˬ, ngaˬ pawˆ chaw laˇ tehꞈ, Yawˇshuˆ chi na nyi ve. Ngaˬ awˬ hk'e le G'uiˬsha ve maꞈ poˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yawˇshuˆ g'a kaˇ ve teˇ htaˇ teˇ pawˆ teˇ hkui tcuhˉ teh leh boˆ sheˍ ve. Yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha ve maꞈ poˍ law k'o, nawˬ ve kanˇ paˆ aˉ yaˇ ngaꞈ peꞈ laˇ loˬ. Ngaˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ aꞈ bawˆ loꞈ-e tuˬ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo daꞈ daꞈ ve awˬ ti le, choˬ kaˬ lo daꞈ kehˬ ve awˬ ti, nawˬ hkuiˉ nuˆ k'ehˆ. Yawˇshuˆ hkuiˉ nuˆ k'ehˆ ve, awˬ heˆ chi ve G'uiˬsha yawˇ aꞈ piˇ leh yawˇ aꞈ mawˬ ve pa taw leh, Yawˇshuˆ chi G'uiˬsha hkuiˉ nuˆ k'ehˆ k'oˆ ve, hkuiˉ nuˆ k'ehˆ leh G'uiˬsha ve hkawˇ aꞈ na yuˬ leh yonˍ ve pa taw, yaꞈ shu Laˬhaˆ G'uiˬsha ve mvuhˇ G'uiˬsha ve chaw ceuˬ G'uiˬsha piˇ-oˬ ve tehꞈ yonˍ ve hk'e le, Yawˇshuˆ kaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ aꞈ na ve pa taw, G'uiˬsha sheh yuˬ piˇ ve hk'aˇ suh k'ai ve pa taw, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo bawˆ loꞈ-e g'a ve k'o, Yawˇshuˆ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma shiˍ laˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shiˍ hkanˍ ve laˇ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ g'a bawˆ ve Yeˍriˆhkoˇ venˇ, la ve lonˉ uiˍ jaˇ ve chi yawˇ bawˆ g'a tuˬ ve chi G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Hk'e maꞈ te leh cawˇ hk'e vaˇ la ve lonˉ bawˆ tuˬ te ve awˬ go teˇ le, go lonˉ teˇ maˇ heˆ k'o kaꞈ coˇ ve bawˆ keu tuˬ ve, baˬ keu tuˬ ve, chiˇ keu tuˬ ve, haˉ pui shiˍ teˇ g'uiˬ chiˇ keu tuˬ ve, awˬ hk'eun teˇ hpaˍ te laˇ-oˆ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ tuˬ ve k'oˆ cawˇ ve yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha Yawˇshuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, nawˬ hui coˇ paˆ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ ca bawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi ve teˇ caw teˇ caw ca juˇ caw aꞈ ceˇ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ g'uiˬ yawˬ jaˇ k'oˆ ve le, shu htaꞈ ca maꞈ ca bawˆ yuˬ ve tuˬ te ve hk'e, shu laˇ ve jaˇ-oˬ, shu laˇ ve kuˬ a ve jaˇ-oˬ, ca yaꞈ k'aw ca juˇ caw ve k'oˆ ve chaw, oˇ htaˇ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ca k'oˆ piˇ kaꞈ g'uiˬ yawˬ lawꞈ lawꞈ e. Hk'e kaꞈ teˇ nyi ve teˇ caw teˇ caw ca juˇ caw aꞈ, suhˍ nyi hk'a gaˬ juˇ caw, suhˍ nyi teˇ nyi gaˬ k'o hk'a le, suhˍ caw caw k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ k'oˆ ve chi nawˬ hui maˇ bon yehˬ hk'e heh maˇ heˆ le. Uiˍ a ve k'oˆ ve nawˬ venˇ k'oˆ ve chi, laˇ ve lonˉ k'awꞈ leh, venˇ lonˉ te ve chi uiˍ ve. Awˬ jaˇ teˇ caw teˇ caw ca juˇ caw ve k'oˆ ve, mvuhˇ cha kaꞈ chi le yaꞈ k'aw kaꞈ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ cehˬ ve, nawˬ ca juˇ caw ve k'oˆ ve chi, shaˍ ve kanˉ maˇ heˆ vaˬ. K'awꞈ te leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ca k'awꞈ te leh hk'e bawˆ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, tawˇ kaꞈ taˇ yaw daꞈ k'oˆ ve a le. Hk'aˬ hk'e chi a k'oˆ ve a nawˬ, yaꞈ k'aw ceh juˇ caw k'oˆ ve a. Hk'aˬ hk'e te ca hpehꞈ k'ai g'a tuˬ le k'oˆ ve, chi hk'e le ve g'uiˬ yawˬ jaˇ chaw te tuˬ maˇ heˆ chi hk'e k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh maˇ te law hk'e k'o Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ maˇ g'a taˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇshuˆ chi G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ hkawehˇ kaꞈ yawˇ maˇ leuˉ ve a pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a shiˍ leh G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ juˇ caw ve, hk'aˬ maˇ haˍ kaꞈ hk'aˬ maˇ yaꞈ tawˇ tuˬ cawˬ g'a le. Tawˇ pa haˉ te leh co Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ chehˇ ve, Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'oˆ chehˇ ve maꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ nyi a k'o, g'uiˬ kaꞈ g'uiˬ yawˬ jaˇ k'oˆ ve le, chi g'a maˇ hk'e kaꞈ hawˉ tehꞈ k'oˆ ve, ca bawˆ la tuˬ ve k'o, hk'e ca juˇ caw ve a ma ve tcuhˉ kuiˬ te ve le. Chaw chi ve teˇ g'aˇ ma ve tcuhˉ kuiˬ te leh maˇ ve hk'e, yaꞈ k'aˉ luˬ te ve hk'e le dawˇ tuˬ yoˬ k'o. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Yawˇshuˆ chi G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ leuˉ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha yawˇ yonˍ ve hk'e le, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le teˇ ceuˬ le le yawˇ te ve pa taw, awˬ leh meuˇ suhˍ nyi teˇ nyi gaˬ ve teˇ htaˇ suhˍ caw caw peuˬ leh, kuˬ huiˉ la ve teˇ htaˇ, laˇ ve paˆ ceuˬ la leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ hk'a nga nga e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bawˆ g'a. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ tawˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Laˇ ve htaꞈ ca dawˆ paˆ e tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Htaꞈ tuˉ k'o teˇ hk'e kaꞈ laˇ ve htaꞈ keu tuˬ maˇ loˍ le. Aˉ htoꞈ pfuhˇ a leh, a shu kaꞈ laˇ ve paˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ k'ai leh hk'a cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ meh k'oˆ a ve hk'a suhˍ g'aꞈ te ve ceh k'o, k'ai leh chaw pehˍ ve ceh. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le te ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a nga nga te g'aˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve pa taw le, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ g'aˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve pa taw caˇ paˍ htaꞈ g'aˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve ngaˬ hui htaꞈ peh jaˇ cawˬ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ g'aˇ ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ g'aˇ paˍ hpehꞈ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le, g'aˇ paˍ maˇ hpehꞈ, kawˆ paˍ hpehꞈ ve. Bon maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le? Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20 awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ law k'o, ngaˬ hui oˉ k'oˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ, mehˍ tu maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui shu htaꞈ chiˇ piˇ ngaˍ piˇ paˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ, ngaˬ hui shu geh chiˇ toˇ ngaˍ toˇ paˍ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le, mehˍ tu tiˉ hpehꞈ ve, oˉ k'oˍ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le, chiˇ paˍ ngaˍ paˍ tiˉ hpehꞈ ve, chiˇ piˇ paˍ ngaˍ piˇ paˍ maˇ hpehꞈ. A ma pa taw leh le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'oˍ leuˉ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ chehˇ a ve meh maˍ laˉ Laˍhaˆ meh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ g'a suh cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ piˇ-oˬ ve tehꞈ yawˇ yonˍ ve pa taw, yawˇ yonˍ ve chi htaꞈ pa taw leh, Laˍhaˆ chi yawˇ ve yehˬ k'a a shaꞈ g'a ponˬ ve. Yawˇshuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ ve, G'uiˬsha Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e le Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ piˇ laˇ-oˬ ve tehꞈ yawˇ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ hkawehˇ kaꞈ yawˇ maˇ ponˬ leuˉ leh, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o chi hk'e te ve pa taw leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo loꞈ la ve, G'uiˬsha piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te-oˬ le? G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve yoˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le? Maˇ te sheˍ, maˇ te hpehꞈ, chi hk'e maˇ hpehꞈ sheˍ meh, nawˬ chi htaˇ maˇ daˇ mehˉ mehˍ, chi jaˇ ve mehˍ nawˬ le, kawˆ tuˬ uiˍ ve mehˍ le, chi a lo lo a shu ve awˬ to maˇ haꞈ shaˉ k'oˆ leh maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ chehˇ sheˍ law k'o lehˬ, a shu ve awˬ to taˇ nyi haꞈ shaˉ k'oˆ leh mehˆ mehˍ laˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw yonˍ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a tuˬ yoˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ, G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui maˇ yonˍ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui chi hk'e nyi ma maˇ cawˬ ve law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ponˬ tuˬ haˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ maˇ shiˍ tawˆ la sheˍ htaˇ anˇ tuˬ te ve ngaˬ hui nyi. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˆ fiˉ naˆ hoꞈ hpehꞈ leh mehˆ maˇ mawˬ mawˬ shehˆ nyi shehˆ g'a shoˆ toˇ ve k'oˆ ve, g'a htaˇ toˇ ve k'oˆ ve laꞈ sheh yaꞈ k'aw juˇ toˇ kaꞈ le mehˆ maˇ mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chehˇ kuiˬ hk'aˬ hk'e k'ai ve le, awˬ g'euˆ ba-e cawˬ a ve k'o, vaˇ shiˍ laˬ ve, vaˇ shiˍ k'a ve, Eˇjiˇtuꞈ chaw ve awˉ k'aꞈ nuˇ teˇ hpaˍ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ suh peu-eˬ ve, yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chehˇ kuiˬ awˬ vaˇ shiˍ teˇ shiˍ kaꞈ maˇ k'a leh, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ suh ve, G'uiˬsha ponˬ piˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ. Naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ Eˇjiˇtuꞈ chaw g'a hkanˍ leh g'a suh ve, yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a ponˬ ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le te puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ k'oˆ ve hk'e le ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve hk'e le ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ g'a ve, G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le ngaˬ hui te k'o tehꞈ ngaˬ hui yonˍ leh te ve law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi meh maˍ laˉ laˬ haˆ chi ve teˇ g'aˇ a shaꞈ g'a ponˬ ve hk'e le, yaꞈ nyi Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bawˆ g'aˇ ve hk'e le, Yawˇshuˆ laꞈ sheh hk'aw G'uiˬsha aꞈ piˇ ve hk'e le ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh, G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le ngaˬ hui te k'o, laˬ haˆ chi ve yonˍ ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw jaˆ nyiˇ g'aˇ yawˇ haꞈ shaˉ ve, yawˇ yuˬ faˉ ve, yawˇ ve a shaꞈ g'a suh la tuˬ ve, Yeˍriˆhkoˇ venˇ ve jawˇmawˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ ve maꞈ yaˇ yawˇ htaꞈ dawˆ pehˍ la tuˬ ve, nawˬ caˇ paˍ haꞈ shaˉ ve law, nawˬ caˇ paˍ ponˬ ve law tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve yehˬ k'a hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ la tuˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ yawˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ yuˬ faˉ haˆ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh yonˍ g'a tuˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh yonˍ g'a-oˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh na yuˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh yonˍ g'a k'oˆ leh te-oˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na g'a leh maˇ g'aꞈ te sheˍ ve law k'o, peꞈ laˇ k'oˆ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o mehˆ shiˍ g'a mawˬ-a ve ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma laˬ haˆ chi G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ-oˬ ve tehꞈ yonˍ leh G'uiˬsha ve chaw htaꞈ ponˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ ga ve pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ ve yehˬ k'a, yehˬ yaˇ k'a yaˇ a shaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ k'oˆ ve law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve law k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve law k'o, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ g'aˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ yonˍ leh nawˬ hk'awꞈ g'aˇ va ve chaw htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ leh ponˬ piˇ ga piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, dawˇ maˇ tawˆ, ponˬ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ a naˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ g'aˇ htaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, nawˬ ponˬ laˇ tuˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'aw yuˬ laˇ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ sheh yuˬ g'aw yuˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon shiˉ htaꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ve ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ gu teh taˍ ve, nawˬ te taˍ ve awˬ ceuˬ, yawˇ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ Awˬ pa G'uiˬsha naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ve ka tiꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te gaˇ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve cawˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hpfuhˇ ma naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh la g'a tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ shaˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'aw yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ